Ask some other people. Now I'm from where, huh? Oh, I think I want ask people. Hello, excuse me. Au si tala andou we? I need to ask you something. Hah? Cou si andou we? Ti sanawa na nggahi sinting nahu ke mane. You know how to speak English? Wa'ura nggahi sinting nahu re. Raho wali kunci Inggris aka nahu re. What you say? Tiwara kunci Inggris ku nahu. What? What, what, au si nggahi andou ke? Ma ne'e sodi kunci Inggris atau lampu? Ipi ncoki wat wat akan wa'u ni. Nggara ma ne'e si lampu de ku lao weli wea nahu ka. Pila wat si ne'em? I need to go Wane Beach, but I don't know how to go where. Because first time I come here. So I ask you, you know or not? Kombi e. Dou ma nuntu makalai, cambe ncau makalai. Please, you can help me to send me to Wane Beach, or you can company. Chalte chalte, ko tu mohabbat ko tapre, mere mere, tumse tumse, dil diwana, mere mohabbat mein is na pyar hai. You stupid. Hah? Au Scoopy? Bang. Cou ma nuntu lalo mandi ya. Laka bau ya. Cou man? Cou si ma bade na. Makalai ku nuntu nahu akan wa'u ke, makalai ku cambe na. Ha, au man? Kahawa. Ala Ruma, eti ko nggomi sabua wa'u, nuntu sabua ki wali. Enak, enak. Bang. Dokter ko nggomi ari. Do you know how to go Wane Beach? Nah, dou Arab ke mane? Nuntu Mbojo ba la'o nahu. Ternyata dou Arab. Kombi e, nuntu sama lingum re. Dou Arab ndake mane? So'o kaim nahu. Nahu ma nuntu la'o na. Assalamualaikum ya ahlil kubur. Ana anta ya ahlil ghaib. Au nuntu lingu mpinga ke? Tiwara ma lalo Firaun si. I cannot understand what you talking about. La, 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 ana anta, wal Arabia, wal Arab Saudi. Wal pelenge, wal pelanga, wal koke-koke, wal koke fiko. If you cannot understand what I'm talking about, you don't say anything, okay? Go away! Nahi, nahi, karongga he. Nente oje he. Ricu rongga he. Are you crazy? Crazy, crazy. Mene kan kaji masa. Ede si Obi man. Ne'e sok nyambung. La ti loa na ka'ao nuntu dou ke. Ndake ari siwe. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah. De mamada angan asam nggomi de mpinga. You stupid, you crazy. If you cannot understand what I'm talking about, you don't talking many, okay? Hah?